لا، 2 تاع الصباح وسخونة. C'est des motifs qui existaient depuis le temps, mais on les a modernisés un petit peu. D'ailleurs, llan kra seg-sen, même leur, ismawen-nsen, sɛan isem, chaque motif s yisem. Lmutif-agi qqaren-as afus umerkanti. Wagi d afus umerkanti, illa lmutif qqaren-as ṭṭbel, illa rrezza, tella la pomme. Tella tzerrayt daɣen. C'est des motifs, kul yiwen s lmeɛna-ines, kul yiwen, alors, ad yili un assemblage sur le collier. Ad t-nessali. Ismawen-nsen, est-ce que tewwim-ten-d seg umezruy n tmaziɣt, neɣ? Bien sûr, bien sûr, seg umezruy n tmaziɣt. Déjà, afus-agi kan, mi t-id-yenna yiwen récemment, i t-id-yenna yiwen, afus umerkanti, mais ma tmuqleḍ, bon, le motif en lui-même, c'est vrai, ça représente une main, mais c'est une main à trois doigts. Acu lmeɛna-is? Nekkini, justement, ur fhimeɣ ara acu lmeɛna-ines. Ma tmuqleḍ la forme, illa la forme, le motif en lui-même, illa la forme d'une main. Mais une main à trois doigts, i k-iqqar d afus umerkanti. Wagi, c'est un ancien bijoutier i t-yemlan, yenna-yi-d wagi qqaren-as afus umerkanti. Mais la signification n ṣṣeḥ, n ṣṣeḥ, ala Rebbi i yeẓran. Buɛlxir, fayagi kan, yella wi d-yettasen tisteqsiyin fell-as, tesɛam stagiaire akkagi kan, Ih, nxeddem la formation, nxeddem. Nekk lliɣ, avant ad ruḥeɣ ɣer dagi, lliɣ di Tizi Uzzu, j'ai formé, zeɛma kan, balak une cinquantaine de jeunes stagiaires, filles et garçons. Lliɣ di Tizi Uzzu, xedmeɣ ɣer yiwen akkenni, Stan Lusmer. Umbeɛd, lmektub Rebbi, on a arrêté. Uɣaleɣ-d ɣer dagi, aql-i je suis nouveau dagi kan, j'ai pas un mois dagi kan, mais toujours aql-aɣ di la formation, am la petite jeune fille-agi, ufiɣ-tt-id dagi, la tettseḥfiḍ. Mazal ad nernu encore, inchallah, on va agrandir l'atelier. Ad nernu, toujours la formation, elle est continue, tettkemmil, dès qu'un jeune intéressé wala yebɣa ad yeḥfiḍ, yebɣa yenna, il est le bienvenu, ad t-id-nawi ad s-nseḥfeḍ. Nekkni axaṭer on veut sauvegarder le métier-agi, ur nebɣi ara ad idisparaît, ad iruḥ. Yiwet d Rebbi, kunwi d yiwet n twacult. Ih, nous sommes de la famille, bien sûr. Nous sommes là, des cousins, des alliés, akkagi kan, wagi d ameqqran deg-neɣ tura. Nekkni tawacult dagi, déjà taddart, tawacult. Le village en lui-même, tawacult. Il y a des alliances, l'un direct, l'un indirect. Donc, tafeḍ yiwen yettili-as i wayeḍ, wayeḍ yettili-as i wayeḍ, donc automatiquement, naf maintenant, nettemyili yakk. Déjà, le village, llan idammen gar-awen. Ih, idammen. Le village en lui-même, tafeḍ yakk, le village yakk yemcabak yakk. Le voisin-inek, neɣ wayeḍ, le voisin, tafeḍ yettili-as i le cousin, le cousin yettili-as i le voisin, ainsi de suite. Donc, déjà, le village en lui-même, c'est une famille. C'est une famille. Ṣaḥ, tanemmirt-ik. Ṣaḥ. Mačči meṭref, nhedder-d ɣef useḥfeḍ n ṣṣenɛa. Tesɛam igad la ilemden, igad iseḥfaḍen. Igad meẓẓiyen, ttruḥun i wakken ad lemden, ad ḥerfen. Ih, ɣur-wen. D ṣṣeḥ. C'est bon. Eh ben, tagi taqcict-agi, non? Tagi, Wiza-agi, tekcem-d ɣer dagi, tufa-yi-d nekkini di tḥanut. Daxel n tḥanut, dɣa truḥ-d meskint ur tessin acemmek. Dɣa nuɣal nemmal-as i Lulu Kelluc akked nekkini, dɣa nemmal-as kul yiwen acu i s-immal, nebda-yas qbel di tfettusin, après tizerray, après tuɣal tettiḥfiḍ cwiya tasrasut. Tuɣal tesrusuy lfeṭṭa di teḍbiq. Après, cwiṭ, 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 tuɣal tserreḥ. Tura mačči am zik, tura la tsalay, la tlessa, la txeddem kullec tura. Ala, tira-s teḥrec mliḥ, mliḥ, Mačči am zik. Wiza, d acu kan? Bien, d acu tlemdeḍ seg wasmi d-tkecmeḍ ɣer dagi? Kullec, kullec. D acu tlemdeḍ? La ḥefḍeɣ kullec. Ḥefḍeɣ kullec, ḥefḍeɣ lḥaǧa tameqqrant, lḥaǧa tamecṭuḥt, ad lesqeɣ. Nnil. Ad serseɣ nnil, ad sefsiɣ. Kullec. D acu i kem-yewwin i wakken ad d-truḥeḍ ɣer lḥerfa-agi? Déjà lḥerfa-agi, sɛan-tt lejdud-nneɣ, ṣafi ur nezmir ara amek ad tt-neǧǧ akkagi kan, truḥ kan akka, kan tdisparaît kan akka weḥd-s. Ṣafi, nniɣ-as, ilaq ad nuɣal ad nexdem cwiya nekni, nni si nxerṣum mačči lbanas, acu, ad neḥfeḍ. Llan ilemẓiyen yeǧǧan lḥerfa-agi, d acu ad sen-tiniḍ? Akken i d-ihḍer Rebbi, d aḥna nxeddem. Acu tebban bɛna kidi? Di la verre, ssiridit s waman. Xemmi-tt-id-inna tura bdut. Tura amek i xeddmen l'émail? D acu, c'est une opération un peu difficile d'attaquer la finition, mais là, mais l'émail, là, Mbeɛd une fois yekkaw l'émail, yesɛa lfur. Pour faire la cuisson. Wakis ljun. Bon, là, le four, pardon. Là, le four, nezmer ad nɛeṭṭel la méthode taqdimt n zik. S ucalimu. Mais elle a fait quand même. On va faire une démonstration. Atan tura kagi kan, on fait la cuisson. Tura kagi, on va passer à la cuisson de l'émail. Ad nesseww nnil. Donc, le four ilaq ad yili yeḥma une certaine température à presque 800 degrés. Mi yeḥma le four, ad terreḍ la pièce ɣer daxel. Ad teqqim à l'intérieur du four, il faut la surveiller. Ma yella le four yesɛa le thermostat, donc tu n'as rien à craindre. Ma yella le four ur yesɛi ara, llan des fours qui n'ont pas de thermostat, donc il faut être à veiller. Ilaq ad tɛasseḍ, xaṭer cwiya kan yezmer ad k-yexṣer. Le bijou ad k-yexṣer. Donc, ad teǧǧeḍ akkagi pendant 3-4 minutes, à une température qui avoisine les 800 degrés. Umbeɛd, ad t-id-tekkseḍ si lfur. On laisse refroidir akkagi, ad t-id-tekkseḍ, ad t-teǧǧeḍ ad yismiḍ. Une fois semmeḍ le bijou, umbeɛd tzemreḍ ad tmanipuliḍ s ufus-ik le plus normalement du monde, tzemreḍ ad tkemmleḍ le montage-inek. Donc, tura le croissant-agi, yezmer ad d-yas au milieu de la chaîne-agi. C'est un collier, di tlemmast ad d-yas le croissant. Mačči d nsel. Acu yeqqar-t lha? Ssneɣ-t. Cwiya kan. Donc, alors, le collier-agi kan, ad s-nsali le croissant au milieu, plus les pendentifs-nni ur nezgin akken i zgelli, ad d-asen akk les pendentifs tout le long de les 35 motifs-nni, ad d-asen akk dagi sur le, ad s-nernu lkuray, le vrai kuray i nxeddem nekni dagi deg At Yanni, ad s-nsali le vrai kuray dagi. Umbeɛd, la finition-ines tarda. Tarda, nettak-as un teint noir si akkenni bac ad d-iban comme quoi c'est un vieux bijou. Tzemreḍ daɣen ad tgardiḍ à sa nature blanche. Ad yeqqim le bijou, lfeṭṭa tacebḥant. Mais beaucoup plus nekkni di la région-agi-nneɣ, akk la région, beaucoup plus l'Algérie, wa yakk la Kabylie, ḥemmlen le bijou ad yili berrik cwiya, yettban-d am akken c'est un vieux bijou. Netta ɣas il est récent, yettban-d vieux. Des bijoux à soigner dagi, ttwaxdem dagi. Donc, une fois nessared, dayen tekfa l'émail, xlaṣ, l'opération, umbeɛd lavage, umbeɛd on peut dire, une fois nekfa la cuisson, l'émail, le montage du corail, kullec, nxeddem le montage. Ce qu'on appelle le montage, d asalli, tessemliliḍ les pièces-agi motif par motif, on obtient différents modèles de collier. Wa, c'est les idées, kul wa amek yessexdam allaɣ-is pour obtenir une forme d'un collier. Yezmer s kter n lmerjan, yezmer avec deux, trois corail, yezmer yexdem ara akk corail, yezmer avec de l'émail, yezmer sans émail. Wellakin c'est des variétés, on crée des variétés différentes de bijoux pour satisfaire toute notre clientèle. Ilaq un client ma d-iruḥ, ad yaf ayen yebɣa. Xaṭer c'est des goûts. Le goût de la personne yemxalaf d'une personne à une autre. Il y en a qui aiment les couleurs, il y en a qui sont sans couleur, il y en a qui avec corail, il y en a qui sans corail. Donc, nekkni, on essaie de satisfaire tout le monde. Ilaq chaque client ad iruḥen, ad yaf lebɣi-s deg ɣur yewjed. Ma yella yusa-d wemdan, ad k-d-yeḍleb lḥaǧa akken i tt-yebɣa, est-ce que kunwi ad s-teddum lɣi? Bien sûr, bien sûr, nekkni on est à la disposition, xaṭer ilaq ad nexdem, c'est ça, mais comme on dit, ad iruḥ un client. Ɣas yeɛǧeb-as le bijou-agi, yeɛǧeb-as akkagi, il veut un plus. Par exemple, ad k-yini, est-ce que je peux avoir une pièce kada wa kada à la place, est-ce que c'est possible et tout. Nekkni nxeddem ɛla ḥsab les moyens, bien sûr, mais on essaie de satisfaire le client. Tura le collier-agi, mi ara d-iruḥ un client, ad d-iruḥ un client, yeɛǧeb-as. Ad k-yini ad d-ternuḍ un, deux motifs avec une autre couleur, neɣ, ad s-nexdem sans problème. Ad s-nexdem, tazmert n négocier. Il y a des choses qu'on peut pas réaliser, des choses qu'on peut réaliser, donc il y a pas de problème pour ça. Tesɛa balak 60 n leqrun. Amek i txeddmemt tiɣawsiwin ur nettaf ara akka, ur nettaf ara yal ass? Tagi d tazrart. Wagi, c'est des colliers qu'on a modifiés, nekkni, nbeddel-asen tipisin, nxeddem-asent lmerjan. Wagi, lmerjan-agi, nekkni i t-ixedmen, nekkni, même fellu lmerjan, nekkni nesɛa tamacint tucin fellu lmerjan-agi. La création-agi, nekkni i tt-ixeddmen. Nxeddem-itt, teɛǧeb les clients. Ma yella un client yebɣa ad s-nmodifiye, ad s-nmodifiye. Wagi merra kan tura dagi merra d lmerjan, lmerjan d ṣṣeḥ. Wagi d lfeṭṭa taqdimt, tcerqeḍ wagi fell-asen. Wagi daɣen tipisin, tipisin i nxeddmen. Voilà. Ils sont aussi des pièces qui sont séparées par le corail, le vrai corail. Dagi, la fibule. Wagi d iberrak i sen-qqaren, tabzimt, leḥwal akka tettwaliḍ akka dagi, c'est une famille qqaren-as Mogdad. Nini i ixeddmen les motifs-agi. D'ailleurs, tura, wagi ur nettaf ara akk sur le marché tura, wala leḥwal-agi dagi. Xaṭer la famille-nni ḥebsen, ur xeddmen ara, u sɛan win ixeddmen. Wagi ttemcabin merra, Sainte Bruxelles, da. Lukan les modèles mxallafen. Voilà. Mais c'est toujours avec du vrai corail. Voilà. Wagi, c'est des bijoux modernes, wagi. D'ailleurs, même l'émail, les différents, les couleurs traditionnelles. Ça, le turquoise et le noir. Voilà. Ula d katama d asennu text-is tartalit. Lakin, voilà. Tagi qqaren-as tabuqalt. Tagi qqaren-as aqerru n wezrem. Tagi qqaren-as tabuqalt. Tagi d aqerru n wezrem. Motif-agi. Et puis c'est des anciens modèles. Mais même lweqt-agi xeddment-ten. Mazal aṭas i ixeddmen, reproduit les anciens modèles. Ok, c'est des modèles, c'est des nouveaux modèles, jdid. C'est des bijoux, tameṭṭut tezmer ad telliḍ. Ah, d'accord. Voilà. Les modèles mxallafen. Tagi tameqqrant, tagi tamecṭuḥt, tagi talemmast. Tagi c'est des colliers à boîte. Voilà. Pour les modèles, des fois, c'est une inspiration, ad txedmeḍ modèle, un nouveau modèle. Ma teqqimeḍ ar ṭṭabla, ad d-tas tikti, ad txedmeḍ un nouveau modèle. Tzemreḍ ad txedmeḍ des milliers de modèles. Tzemreḍ ad d-tekreḍ i yiman-ik, neɣ tella, neɣ ad txeddmeḍ i yiman-ik weḥd-k. At Yanni ttwassnen d iḥeddaden n lfeṭṭa. Naɛam. Ya hel tara mazal ar tura ṭṭfen deg-s? Acu i d-nenna tura, acu i d-nenna, zik nesɛa recensé kter 500 iḥeddaden. Yiwen lweqt, ulac axxam ur nxeddem ara lfeṭṭa. Ama d aqcic, ama d tameṭṭut, ama d argaz. Dagi i yeɛicen tifamilin, dagi i At Yanni. Ur nesɛi ara kra l'industrie, lxedmat nniḍen dagi, à part la petite administration i yellan dagi, sinon ɛicen s tfellaḥt-agi n wedrar akked lḥerfa n lfeṭṭa. Akken sɛelmeɣ daɣen-nni, aṭas n les métiers i iruḥen deg At Yanni. Tesɛiḍ la poterie, tesɛiḍ la vannerie, tesɛiḍ l'ébénisterie, tesɛiḍ le tapis. Wigi zik merra ttwaxedmen di Beni Yanni, ass-agi ulac-iten. Deg ulac, llant kra n tfamilin i ixeddmen ibernas, xeddmen ɛliwen, ixellalen, i sen-qqaren wigi. Mais la plupart des métiers i d-nniɣ akka tura ulac-iten. Teqqim-d cwiya lfeṭṭa-agi. Malheureusement, nesḥassef, aṭas n les jeunes ur nettkemmil ara deg ubrid-agi, ur nat lḥerfa-agi. Lukan ad tkemmel akka-agi, lḥerfa-agi ad truḥ seg At Yanni. Lmada bina, kul aḥeddad ad yesɛu sin tlata les jeunes, ad sen-ixdem une formation, bac les métiers-agi ur ttruḥun ara. Ǧdid lejdud, ilaq ad nettxemmim fell-as. D acu yeǧǧan arrac, les jeunes, ilmeẓyen, ad ǧǧen lḥirfat-agi? Tura, avec l'influence n l'internet, tura-agi merra bɣan l'informatique, bɣan, d'ailleurs, la commune-nneɣ tesɛa zik à peu près waḥed plus de 16000 habitants, tura c'est l'exode, lɣaci akk ruḥen ffɣen syagi, tura ur d-qqimen ula 5000 habitants. Lɣaci akk ḥujren seg At Yanni. Les villages, ils sont vides. Llant waḥed snat lakulat ɣelqent. L'exode-agi daɣen-nni i yeǧǧan daɣen imdanen ad ruḥen ad xedmen anda nniḍen. Kul yiwen d acu n ssebba ata iruḥ seg agi seg At Yanni. Ma nuɣal-d ɣef uxeddim n lfeṭṭa. Naɛam. Est-ce que lfeṭṭa tella neɣ tesɛam uguren i wakken ad tawim la matière première? Uguren aqwa llan. Ama d lmerjan, ama d lfeṭṭa. Tura Agenor, l'organisme n ddula i d-yesserbayen lfeṭṭa, ula ḥedd ur t-sserbayen ara. Tura llan des privés i d-yettimportin, mais mačči aṭas, mačči s waṭas. Est-ce que tesɛam ddeɛm si ddewla neɣ si ɛmanu? Ha? Est-ce que ddewla tettɛawan-iken neɣ xaṭi? Acu n ddewla tettɛawan ara ddewla, acu n ulac maɛawen n ddewla. Bon, il y a quelques jeunes de bonnes cas de petits outillages, de petits matériels. Mais ana merra lfeṭṭa ur teḥwaǧ ara lmatiryal ameqqran. Ṣeḥḥ, tesɛiḍ le petit outillage akka amecṭuḥ ad txedmeḍ. Bon, llan gad i yesɛan timacinin bac ad tesɛeddiḍ, ad txedmeḍ la fusion, llan gad i yesɛan lmatiryal ameqqran, ad txedmeḍ ar ɣur-sen, ad d-tawiḍ lmatiryal ad t-tesxedmeḍ. Voilà. Teḥwaǧ kan petit outillage ad txedmeḍ lfeṭṭa. Ssuma n lfeṭṭa, la matière première, tuli, mazal-itt, amek? Ça dépend du marché. Tura kaki attan presque 12 millions le kilo. Ad s-teffɣem deg-s neɣ? Teffeɣ, ilaq ad txelleṣ ssuma bac ad teffɣeḍ, avec les charges, xaṭer les charges, les impôts, la garantie, tout ça, c'est des frais pour les bijoutiers. Tura yiwen mi ara d-yas ad iwali les prix-agi, ad k-yini ɣlayet lfeṭṭa. Mais mi ara teqqimeḍ ad tesxedmeḍ, mačči d lḥaǧa isehlen. Tout d'abord tesɛiḍ le problème des yeux, ilaq ad tesɛiḍ la patience tameqqrant bac ad txedmeḍ lfeṭṭa. Ma tesɛiḍ yiwen ur yesɛi la patience, ur tt-ixeddem ara. Ilaq lweqt. Tettaṭṭef afus. Ilaq lweqt bac ad txedmeḍ un bijou, bac ad txedmeḍ un bijou la, ma ilaq ad tḥemmleḍ lmitier-agi. Ma tḥemmleḍ ara lmitier-agi, ur txeddmeḍ ara tiɣawsiwin yelhan. Mačči kan tamsalt n ttjara. Mačči tamsalt n ttjara. Oui, la qualité. La qualité, amek twalaḍ la qualité n zik d tura? Tura, même tura, llan iḥeddaden ixeddmen, llan tura, llan, ma ca Llah, xeddmen lxedma zeddigen. Am uqcic-agi ixeddem yiwet lxedma, ur ak-d-iniɣ, ha? Llan les jeunes ḥefḍen lfeṭṭa, xeddmen seg wul. Ma yella lmitier ur t-teḥmil ara, ur tezmir ara ad txedmeḍ lxedma am tagi. Ilaq-as ad tḥemmleḍ lxedma. Tenniḍ-d aṭas n yemdanen i yeffɣen seg At Yanni. Aṭas n yemdanen. Lameɛna, d acu nwala nekni, llan gad i yeffɣen seg At Yanni, ṭṭfen, mazal-iten d iḥeddaden n lfeṭṭa. Llan, mazal ṭṭfen, llan, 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 llan. Di lǧihat nniḍen. Llan, llan, ṭṭfen, llan. Tura aṭas daɣen les jeunes i d-iruḥen si les régions-nni ḥefḍen lfeṭṭa dagi, msḥab uɣni-agi, xeddmen lfeṭṭa dagi akk, ḥefḍen lfeṭṭa, ḥefḍen lfeṭṭa. Tura, lḥemdullah, yeɛni, ɣas dagi ulac aṭas n iḥeddaden, mais llan wiyaḍ i iḥefḍen lmitier-agi, awufan ad yili wiyaḍ bac ur tettruḥ ara, xaṭer wagi c'est un patrimoine national. Mačči d tamsalt n yiwet la région, lḥerfa-agi. Awufan ad tḥefḍeḍ merra akk tudrin n Leqbayel merra ad tḥefḍeḍ. Mačči ur tettruḥu ara, xaṭer d agerruj ameqqran. Ma iruḥ, ma truḥ ɣer tagi, ula ḥedd timura-nni i ixeddmen lfeṭṭa am tagi. Ulac, ḥaca i tmurt n Leqbayel.